Krife' wahateno'tsotá:ko'. Teiowennanetáhkwen ne Kahentoréhtha Marie Cross. Rotshennón:ni ne Krife', kahstien'towá:nen ró:ien' ne ahatekhwenión:ko'. Tontaiawénhstsi' wahatoríshen' tsi ratekhweniónkwas. Á:ke, wahèn:ron', io'nétskha tsi kenò:tsote'. Iah nonwén:ton teio'nétskha tsi ranò:tsote', ok nón:wa tewatkarèn:ron' tánon' ió:re', wa'thate'nikonhrhá:ren'. Krife', tóhsa tesate'nikonhrhá:ren, wa'ì:ron' ne Arísawe. Owira'néha thí:ken, nó:nen enwatniotá:ko', sok ó:ia' tentkánio'. Takka'én:ion, wa'ì:ron' ne Arísawe. Tohkára ní:kon á:se's kenò:tsote'. Kanónhskon ionsaiontáweia'te' ne Arísawe. O'neróhkwa' iehá:wi tsi ó:nen tontaieiá:ken'ne'. O'neróhkwakon í:wa ohwísta'. Iakonenióia'ks ieiakóha ne wakateno'tsotákwen, wa'ì:ron' ne Arísawe. Tánon' atkon'seratsheró:kon iakó:ron kí:ken ohwísta'. Ioiánere' tsi na'teiostaráthe' kí:ken ohwísta'. Wà:rehre' ne Krife' tóka' tsiok nahò:ten' iawékon ahonwá:ion' ne iakonenióia'ks. Sok wahshakohroriá:na' ne Kríio tánon' Atenón:tsi. Wátsik, wa'kèn:ron' ne Kríio. Aiakenikwé:ni' akenihsnié:nen' ne ahsateno'tsotá:ko'. Oh nahsení:iere'? wahèn:ron' ne Krife'. Enwá:ton' entiatiatihéntho' sok enwatniotá:ko', wa'kèn:ron' ne Kríio. Iah tékehre', wahèn:ron' ne Krife'. Sate'nién:ten taiesentshón:ke', wahèn:ron' ne Atenón:tsi. Sok enwatniotá:ko' tánon' entkaiakénhstahkwe' ne sanawí:ra'. Nek tsi aiotewará:iente' tóka' ne katstatánion. Oh ónhte naiá:wen'ne' tóka' ahsnéhtake'? wa'kèn:ron' ne Kríio. É:so khá:wi ne ohnéhta', enwá:ton' é:so ahsnéhtake'. Sok tahatáhsawen' wahanéhtake' ne Krife'. É:so wahatenhón:ta' ne ohnéhta'. Kháre' ó:nen wahawero'kón:ni' ne ohnéhta'. Kwah í:ken tsi kowá:nen. Tontaiawénhstsi' wa'tewatera'né:kare' ne rowero'kón:ni. Akwé:kon nahò:ten' ohnéhta' wa'ora'nén:take'. Wakatshennón:ni tsi tsiate'nién:tha' ahskeniia'takénha', wahèn:ron' ne Krife'. Wahaterhá:rate' ne Krife' ne thaontenónhton tsi ahateno'tsotá:ko'. Kwah í:ken tsi ronónhtonks. Kháre' ó:nen wahateno'tsotá:ko'. Yay! Raotkon'seratsheró:kon waharhó:roke' ne ranawí:ra' tsi ó:nen wahotà:wha'. Ohrhon'kè:ne, ó:nen akè:ra' wahatshén:ri' ne Krife'. Iakonenióia'ks ki' nà:'a tiakóha. Arísawe o'nisténha tsi tekatsiserá:ton taié:ren' ne Krife' ranawí:ra'. Akwé:kon ne onkwehshòn:'a wahontkáhtho' tsi nikowá:nen ne Krife' ranawí:ra'. Thok nikaká:res.